Te hangne mynta ngi ïa poi hangne ha Bijou na bynta ïa kane ka poster jong kane ka film Sianti ba shen phin sa ïohi noh. Ha mynta lehse kane mynta ne ki bnai ban wan hadien ba dep ki film kiba dang sah ïa ka Khasi, te mynta ngi la ïa kynduh ïa ki producer bad ki nongpynmih jong kane ka film Sianti. Te na ka liang ki producer ki nongpynmih ba dang te ki nongpynmih ba dang. Te khublei shibun ïa phi paidbah baroh, te mynta ngi wan hangne ha Bijou, na bynta ka film jong ngi, ka film Sianti, kaban sdang ba ngi shet, tang shu kut ka film ba ïa ngi nga tharai. Te na ka liang jong ngi kum ki producer, nga kyrpad khublei ïa phi paidbah baroh, sngewbha ban ïa kyrshan lem ïa ka film jong ngi. Bad kane ruh ka dei ka sien kaba nyngkong tam kaba ngi dang shna ïa kane ka film, te ngi dang kwah shibun ha ka jingkyrshan na phi ki paidbah. Namar kumba ju ong mo, ha ka jingïeit jong ki paidbah long ruh ka spah bah bad ka jingkyrmen. Bad ngi don ruh kata ka thong ba ngin shna kham bun tylli ki film khnang ba ngin lah ruh ban ai kam lang ïa ki khynnah samla ne ki longkmie, ki longkpa. Bad ïa kito baroh kiba don ha ka sap ka phong ngi don kata ka jingkyrmen ba ngin lah ban ai kam lang ïa ki. Te tang kane. Te ïa kane ka film kumba phi la tip hi, la shim bynta da i Shnongdor Thangbah, i Chra Dote, nangta ma nga Michael Boro, i actress Celia, i Marok Ba, te kine ki nongshim bynta kiba hakhmat jong kane ka film jong ka film Sianti, te la kyrpad ïa kito baroh kiba ju ïeit ban peit ki film Khasi bapher bapher, te wan ban kyrshan khamtam kane ka film Khasi, kane ka sien kaba nyngkong ba kine ki arngut ki shikurim ki pynmih ïa kane ka first film ba la ai kyrteng Sianti, ka dei ka jingsdang jong ki. Dei ba ka dei jingsdang jong ki sngewbha la kyrpad sa shisien baroh ba ju ïeit sa shisien. Wan ban kyrshan ïa kane ka film Sianti sa ïohi noh. Dei ba ka jingsdang jong ki dei skhem ba ka dei baroh ngin ïoh ïa u soh jong ka jingjam. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. rynïeng rynïat ba beit hi jreng katno ka jing i thiang, da khmat ba bha briew bad ba i khang shynrang, ïa phi katno nga thrang. Katno jing i khang dang ba rynïeng rynïat ba beit hi jreng katno ka jing i thiang, da khmat ba bha briew bad ba i khang shynrang.